Hello. Ka pau thei khempeuh maw? Leitung buppi Zomite, Zosuan tate. Ina, kei hih banga company khata nasem khat nangawn ina nuam tuam ci leng, i Zogama, Kawlgama omte a ding ina, leitung buppi Zomite a ding ina bangzah noptuam ding ci pen, ZNA hong piankhiat pen i nak bang nuam tuam i ci zang e maw? I khe a ling tang a kikhei khe thei lo. Bawlung i suih le a lengkhia tawh kibang ina, kong gen nop ina, ZNA pen i minam a dinga vanzang mahmah, lungnopna mahmah hong piang ding a ve. Tua i cianga thungetpih a simtham ina, na hanciam theih bang hanciam, en gige, nen lecin, kei mawk pau lo maw? Pasian kul sa maw? Tua le a tawpna ci pah ni. Ina, tam pau le hoih nai lo maw? A tawpna tettan bei ci le day out cih a khiatna thei leng i ma vang. A man lopi khawng zang uk makai peuh, zuhai makai peuh, nambat four bawl makai peuh, sing teng a gugu makai peuh, a van hoih nono a gugu, tua bang gen ning makai peuh, kipawlna sum teng a gugu makai peuh i panpihpih le ut tan panpih phamawh lo. I tel, i thuak masiah. I tel taktak cianga mawtaw sunga bus golpi sung khata khalinin veihsanah a dangten zong i thuak zo lo, i ot kei bang lel ding maw? Tua cianga kong gen nop ina, na panpih nop lai panpih phamawh lo. Na thuak zawh loh ciang luluh liangin na huat tak ciang thei ding. Mi pen Kawltan cong mah ti meh ci, i peh khak teh, i kisuih khak ciang, i tuak khak tak cianga a lai makai hoih lo, ka panpih khak bel sum taktak ing i ci pen kithei ve. Building tawh genteh mang. Building phan ding cina, kipawlna ding inn lianpi lam ding, a kei biakinn lianpi lam ding cina sum kidongdong ina, a biakinn la dawk thei lo. A building la dawk thei lo. A sum don la sawt peuhmah ta maw? Nau ka pai cina, hong pui ta, nau ka pai hi cina, a kiten khit zawh kum sawm kum za teksi dita ta nei thei tuan lo tua tawh kibang maw? Ina, kong gen nop ina tettan bei ci le day out cihte a hun tung ta maw? Ina, tua bang gen ziau ning maw? Lupna zu dawndawn, su lulu lel cih bang kingah lo. Ut le nambat four teng zuakzuak, ut le beng teng zuakzuak, ut le sing teng zuakzuak, ut le dame taih, ut bangin om, sum ngah teng khempeuh, van ngah hoih teng khempeuh, gu mang, seng mang, liaktum mang, cih mang maimai khawng pen makai pen kei bang set kan khat khan thei lo, tua ziau lel maw? Makai ci pen ong et tem, cih ngam ding, ong et tem. Mangpa kong sang pah. Mangpa kong sang pah. Makai ci pen ong et tem, cih ngam ding e. Zu ka dawn na ong et tem, cih hong hi lo ai ve. Ka sum guk ka dan et tem, cih dan lo. Su ka khum dan, ka nai te ba et tem, cih hi lo ve. Ka thuman na ka cihtak dan, ong et tem cih ding e maw? Tua den na ZNA cih pen leitung bup Zomite a ding a khatna, a nihna Kawlgam sunga Zomite le India Zomite na lungnuam mahmah ding, noptuam mahmah ding hi cih tua maw? Ok. India Zomi khangthakte na limtak tua ka gente na pilvang kua hiam, i minam ong netum, beng tawh ong that, i gam a van manpha teng khempeuh zuak manga a liaktum kua hiam? Khangthakte na India Zomite na hota na ngai. Tua pen a mawkmawk tawh thu piang lo maw? Ni khat ni tak ciang tuate pen a kul le ZNA a vekin a ning a tawng ina i supsa teng khempeuh lakhia veve ding hi. Bye.